Hello guys, welcome back to my channel. Ye. Asu thua. Mau nga pem sias boy tu dah. Tæ uti wa klam yong nga la u change session dan stang. Welcome back to my channel, Swer Official Channel. Tæ kamwa da yo phi da slem har em du mih video ko da tmaiñ la yo phi da rap em jrong tmaiñ ma. Tæ yu ong ya phi deng i khmat wa chu ne, da thaw thaw chu hi mo. Tai sa den la chna phi nong. Lam chna phi pynheh brightness mo. Rap dum ko jau tai sa den. Rap dum, pynheh brightness mo. Nei tæ, ym tu klam nga le to u ma hi. Tæ u pynbna le, wa daw em ka fete, wa daw man ha chnong Lad Rymbai Paris. Ha Lad Rymbai Paris, daw yo phi, chwa poi phi ta Scortel, em ta lad u klat chaneiñ, heitu mano. Fete he hi. Wa kwah u pyntip, na liang u Syang Mokyndur, man Sidung. Tum khaw pawnam ha. Han la em u pli hi phet reu le. Am ong bru. Aru yo da biang. Tæ hadooh i masi le are ma yo da biang. Teiñ teiñ de phet, teiñ teiñ de ye le mono. A jingim mo. Hadooh bru mrad le mono. Tau nur tau ma. Hadooh bru mrad le man pra em jingim hi. Tæ a bakla le da em ayo. Arho dam em. Arho ya thaw itæ phet reu masi. Tæ mam ya nga le man dur ma jooh bakla u leh u chna video phi jooh bakla leh. Arho thaw. Ma yo sa pra i ya kynrong bai. Yo ku na pra i pra Pnar. Manda ku pra Pnar man i teli. Teiñ bru ina yu suk, man teiñ i dai wit wit i bar Nongklam. Man i teli pra si Pnar. Yes. 26 tarik u ya le ki, u Syang Mokyndur, man u masi dung, wa u Pring ma Mehi Mynchwa, tæ katæ da em u cha. Ta chipo, Khasi. Tæ man, yaw la man u pang ha, sñiaw dur man ong ki daw le jan rima chu bluk u yos ing. Yiu man le, tæ la dam yiu man le, mo song phær. Tæ man dang jingsñiaw, ayo nga itæ masi. Tæ tip da bait mo, pho bait mo. Tæ lada bait san sam ha. Tæ man men da kong san tam. Wa au pat sñiaw. Nam ta u Syang Mokyndur, wa u Pring ma Mehi Mynchwa. Tæ 26 tarik u ya poi ha itæ sngi. Yo phi yo dei khmat yong phi. Heitæ jooh man ki man fete ki DJ la man ko bang ko bang. Do ki item ki item ko phær ko phær, ki DJ night daw yo i miet. Do ki lucky draw. Tæ boon jait u yo ki ha itæ sngi. Tæ ya wan ya wan ma. Tæ katæ nga da em a heini ha Lad Sutnga pait ya daw. Pait chibiat wei daw ki masi, daw wei le u Stem Dung u Mamkrem, u Pring u les, wei le u kthem u ning u tu, wei le u Sumrit ha tæ ha Paris, daw wei le kiwa o ni u, ai sa u tu mling sa? O ni kro neng, ni kro ba chkor jan. Iti le bang ba, tæ manda dep ki ya daw, ar yo de u ring video, tip e phi nong bai ba, am chah de u ring video, da pade agi tæ, nei wa dang em ka case kamni. Tæ yo luti manda lait ka case, daw pynhun ya phi daw yo biang pait video. Tæ daw leh vlog biang ahi met, daw pyntip ya phi man jop utæ utæ, atæ rem ya utæ u dung, biang hanong bai ba chna video kamtæ. Man ani man a jing boon i bru ong se man chna video man khana utæ utæ jop utæ utæ. Tæ nga le pynhun ya phi pai ba. Tæ ham tæ sare. Tæ awi donhi ong a. Dam phi tang u ya beiñ, u ya kynnoh, u ya klam sih, klam sang, khamtam ha comment. Tæ sñiaw manda hun. A khih. Da so thuh phi nga le a khih e kani, phi le a khih phi. Tæ khih mar ya khih, phi nu khih nga la support ya phi. Full support la khih phi. Ym toi u yo i ka da man klam sih, klam sang, ya tim i wi i wi, ram toi ma. A pynsih dur du ya i, ma di tip sang atkhar, ma di tip sang i phareng, u puræ comment yong i. Direct ong i, o man i Khasi Pnar man wa bait. Are support i tang para i le. Tæ ham man re kamtæ. Yaang ha ya ni khubor yong a, ham dam ro ap. Yo le man sngi. Da ya daw le yo pyntip ya phi man sngi. Na liang utæ utæ jop, na liang program am tum tæ daw le. Tæ ham dam re. Yo luti ya u Satia le jan daw ya daw ha ka bnai wa san. Man ama man tæ da dep ya klam masi. Tæ lada bait, daw pyntip ya phi utæ masi le Satia. Bang ha ka yaw ha tæ sngi le masi. He, bait u ya le. Tæ lada bait, daw pyntip ya phi. Tæ lam bait le, daw pyntip ya phi. Tæ du ini hi, ham dam re ya support, khamtam ini klam yong nga. Pynku ya ne, share lang para i mo. Pynheh da ka like wa subscribe ka mo, chok pynheh phi. Ya share chwa sa ne mo. Tæ du itæ hi, khublei chiboon, khublei chi hajar ngooh ya phi. A jingyamaya wa emkaam. Mo, khublei chiboon.